Nv̀mchv̀ng rìé dèyaq, radio kèní kàngpè mòngkà talv̄m nø Yehowa Gvrayí Abraham kaq svng goò we tvrà dang nvng cing dø nøngmaq cv̄n shvlv́m íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 12 tut tiqciq kèní shø̀mciq taq rvgaq yachv̀ng taq cáng pvrà wawa noqò we vsvng dvcìrì yv́ng kèní rvtø̀ angni angyaq tiq mvpìm v́l v̀llv́m rvtnø Yehowa Gvrayí ang svng gø mvnoq mvkv́mshì we, pà gø mvsháò we, wv́ngzà kø̀ nì í we tiq gǿ svng go yà ngà. Yalòng nø Gvrayò mv̀nggá tiq lòng íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng shø̀mtut 15 ciq yv́ngø svmaré dvyø̀ tiq pèí nà vgō chipjip èlv̄m daqe. Nàí gø angò hí pà èrúò nø dèzà lú ngòe wa nø bø̀go kaq dvchøp we cáng Satan pè kaq svng shø̀n yà ngà. Kà dvtut kà dv́nkà svng gø angni angbàn tiq lòng v̀llv́m rvt gø Gvrayí gà nò dvduò nø welòng bunglv́m rvt Abraham svng go yà ngà we íe. Abraham nø vdǿm í nø ang dvtut pà vlǿmshìlv́m gø màdá màvl we, vsvk vbat gø té ráì, ang chø̀mè gø svrǿng ráì, Gvrayí nø gvzá vlǿmrà vl dø ang svng shvmánkà shø̀ nò nø go yà ngà. Tiq nø ang jǿng ni ang chø̀mè shìngsha mvnøn nø svrǿng mvdø̀ng svrǿng ráì we Saraí angcè tiq pè gv́lāò nø angò angcǿ angcè ang pvlí pvlaqrì gø rø mvzǿnshì dø vshit vzìnglv́m dvgø̀ yà ngà. Ang jǿng ni Kanan móng tuqá mì ke ang chø̀mè Saraí nø svrǿng naq gúng í ráì nìgø chø̀myoré cè dø cv̀mré góng í ráì nø angcè tiq pè gv́lā yà ngà. Wepè bø̀ng nø Isak wa tǿ yà ngà. Wepè Isak yv́ng kèní ang chø̀mè Rebeka nø cv̀mré vní gǿ dvnà ngò nø rìà yà ngà. Gvrayí nà góng kèní vsvng vní pè vní pv̀n ègv̀l daqòe vl yà ngà. Rvtø̀ vhø̄m màráà kvt nø vpōng vdǿ í we Eso nvng Yaku shøqá yà ngà. Ang jǿng ni angní nv̄m té lú ngì nø vpōng Eso Arab dvcì í yà ngì, vdǿ Yaku nø Israel dvcì í yà ngì. Yehowaí Abraham svng nà nø ring we tiqdvcì í dvzv́rlv́m íe. Nà svng shvmán dvgǿngālv́m íe. Nà bø̀ng gø ring we í dvzv́rlv́m íe. Nà nø ìshøt ìgv̀n dvbóng èí lònge. Nà svng shèmánarì kaq gø ngàí shvmánalv́m íe. Nà svng mètv́nnvtrì kaq ngàí gø mvtv́nlv́m íe. Vrá rvgaq tø̀m vsvng dvgø̀ngrì shvngbeí gø nà taqkèní ìshøt ìgv̀n lún lú ngòe vl yà ngà. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 12 tut tiqciq kèní shø̀mciq taq shø̀ nò we kàrì íe. Weyv́ng kèní Isak, Eso nvng Yaku, Israel dvgø̀ngrì vshit vzìng ráì we íe. Angmaq nø Abraham dvcì nø Hebru vsvng dvcì dvgø̀ng gø í yà ngì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 10 tut 21 ciq. Yayv́ng Ebal wa nø tǿòe. Yakà nø Hebru wa nø mèpvng tǿ yà ngà. Israel dvcì svng nø Ju dvcì gø a lòe. Yarì nø Abraham kèní vzìng daqì nø Yehowa Gvrayí shvmánaò døni vsvng wapā walì wala vshit vzìng nø angcè gǿ la yv́ng kèní angmùn angcèn wemèpvng nø angwv̀n vlú ngì íe. Gvray shvmánkà lú nò rvt angmaq nø vdá ré, vdá mvgàm í yà ngì. Israel dvcì nø Ejip móng taq 430 nǿng døp v̄l yà ngì. Búngá mì kàru 12 tut 40 ciq kèní 41 ciq taq rù lúnshìe. Vsvng shvpan nø svmarérì nvng cv̀mrérì màrø̄shaq vchuq cèn nvngàré vwàwà í yà ngì. Yadø 430 nǿng vdóngø shuq gø vzv́ngá mò nø, tiqsù rvmá hv́ngrì dvgv̀mrì tvlú chuq dvzv́r yà ngà. Bírvmit a lò we koqkv́m dvgv̀mrì gø, mami a lò we angmaq koqkv́mshì vnàngrì kømlv́m dvgv̀mrì wá dvzv́r yà ngà. Yalòng nø Abraham lvpat mvril í yà ngì wa lòng yv́ng lúnshìe. Wemvdv̀mø Abraham nvng Lot angní wv̀ng lvpat taq ø gø, vsvngrì nø gvzá mvgvm màshvla we bv̀nlì rì wàò we, Gvray kaq ngv̀nshà wáshì yà ngì we v̄le. Wervtnø Gvray shv̀mná høpnøt ní wervgaq shvngbe gàn svmií wá rò nø kàngé yà ngà we. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 19 tut tiqciq kèní 17 ciq vdóng taq yv́ng lúnshìe. Yalòng nø Abraham kaq svng Gvrayí rvdaqò nø kapà rvtnø kadø Gvrayí mv̀nggá gà lò we dang taq shálv́m ang lvpat ang mvril kaq svng shù nì we íe. Gvray mòngkà téwa laqshá lú ngì yayv́ng na ròe pàmvrà.